ครับ สวัสดีครับผม เอฟซี มื้อนี้ผมมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายจากอาจารย์วัดป่าโนนฝาง ที่เพิ่นให้เข้าไป 2 งวดติดต่อกันน่ะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิมีตัวไหนให้เฮาแหน่มื้อนี้ เพิ่นสิบอกตัวไหนออกมา มีตัวไหนเปลี่ยนแปลงกับตัวโค้งสุดท้ายมื้อนี้ เพิ่นสิมั่นใจส่ำใด อ่ะ มัน ออกมาถึงเพิ่นแล้ว โอ้ หลวงตาเพิ่นแล้วพอดีตัวนี้ ได้มาโอกาสมาพ้อหลวงตาอีกแล้ว เจอกันโค้งสุดท้ายอีกแล้ว หลวงตาเอ้ย เจอกันอีกแล้ว โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย เออ นั่น ธรรมดาเสีย เด็กผู้เฒ่าไปแล้ว มัน มัน จุดนั่งนี่คือสูงนี่แหละ มันสูงสุดจังนี่ เน้นเน้นเลย บวชเรื่องเน้นแหละ ปานนี้นั่น นี่ที่ก่อนก็บ่เป็นเน้นน่ะ เน้นเลย เป็นจั่ว นั่งอยู่นี่ ก็นั่งอยู่ เอาเงินไป ย่างมาตลาดเงินจานคนเงินที่ได้ก็ลงไป จอบ จอบมาศูนย์มาแค่ผู้พาเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งข้างหลัง เออ เออ ว่าผมเจ้าอยู่กับโยมผู้หญิงนี่มัน มันเป็นผู้หญิงนี่มัน ก็จะได้เงินจะได้ ว่าเรื่องนั้นนะ นี่มีตัวเก่าตัวหนึ่งมาตัวเก่าเนี่ย นี่ตัวเก่า แม่นบ่ เออ เนาะ มันที่ได้ 3 งวด นี่งวดที่ 3 งวดนั้นมันก็มาขายผลไม้ พวก 70 นั่น เออ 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 งวดนี้ก็สิถือจอบบัดนี้ เขาพาเงินมาแล้วลงไป ให้ไปเอาจอบนั่นล่ะ เดี๋ยวมันสิถือจอบ สิจอบเรื่องหน้าเพิ่น เออ เด้ มันสิมาตัวเก่าจังเลย มันสิเจ็ด มันก็สิออก 78 นั่นน่ะ เออ ก็สิเจ็ดไปเลยสิ 78 77 เป็นตัวเก่า มัน เดี๋ยวจะจอบมันก็เจ็ด ถ้าเราเป็นเจ็ด เออ มันก็จอบไปเจ็ด เราก็เจ็ดคือเรา เออ ถ้าจอบเป็นเจ็ด เราเป็นแปด ก็ 78 คือเราเนี่ย เออ เออ เหมือนกัน แล้วก็จะต้องไปจังซี่ตัวขะน้อย เนาะ เออ แต่ว่านี่ นี่คือไปนั่งกับโยมนี่ ข้อยก็ เออ ข้อยก็ต้องตีเอาให้เบิด ต้องตีเอาให้เบิดเนาะ หลวงตาเนาะ งวดนี้เนาะ แต่ว่าถ้าข้อยเป็น เออ ข้อยเป็นเจ็ด เออ ข้อยเป็นแปด จั่วนี่ก็เป็นเจ็ดที่เราได้เรียนเนี่ย เป็นจั่วเนี่ย เป็นเจ็ดเนี่ย เออ จั่วน้อย จั่วน้อย จั่ว เออ ตรงนี้เนี่ย ข้อยก็ตีว่าเป็น บ่หก เจ็ด แปด แต่อีกตัวหนึ่งก็สิเป็น ผู้หญิง เป็นแม่ผู้หญิง มัน เป็นสาม เป็นสี่ นำสี่ เนาะ นำสี่ นำสาม นำสี่อยู่แล้ว มีนำสาม เป็น ประเดี๋ยวมันก็เป็นสาม มันมาเขียนสี่ เออ เดี๋ยวจะเป็นหก ที่มี แต่จะผู้อ้วน เดี๋ยวจะผู้อ้วน ผู้จ่อยเด้ ก็สิมีเลขตัวเก่า เลขตัวเก่าหั่นล่ะ 87 แล้วก็ 77 ติ เออ 77 เนาะ นี่คือ 77 กับ 87 บัดนี้ พี่ชายก็เจ็ด พี่นี่ก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเจ็ดกับแปดอยู่นี่ล่ะเนาะ แม่นบ่ แล้วก็เกี่ยวเป็นเจ็ด เป็นแปด ที่เขา เออ เออ ก็มันออก อันนี้จั่ว จั่วกับเจ็ดอยู่แล้วเนาะ ถ้าจั่วเป็นเจ็ด แล้วก็เป็นเจ็ด ที่นั่นก็ 77 แต่จั่วเป็นเจ็ดแล้ว ครับ แล้วเป็นแปด ก็ 78 ที่เราเนี่ย 78 ที่เก่า บัดนี้ตีกันผู้หญิงไว้ก็คือ 74 เนาะ ผู้หญิงมันนั่งทั้งนี้ ทั้งข่อยเนี่ย กับจั่วเนี่ย กับจั่วนี่ หลังคน ข้างหลังคนผมเนี่ย มันสิเป็นเลขล่างเลยตัวเนี่ย เลขตัวไหน นี่ตัวเลขตัวน้อยนะ บ่ อาจารย์เพิ่นไปหลังๆ เพิ่นไปเทิงกุฏิสูงเด้ เออ เออ แล้วลงไปเพิ่น ทางเพิ่นนี่เพิ่นก็แซวจอบเพิ่นน่ะนะ เออ จอบ ถือจอบไม้ตามเท้าเนี่ย ถือจอบไม้ ครับ นี่อาจารย์เพิ่นนั่นน่ะ คือ อาจารย์เพิ่นนี่สิตีเป็นหยังล่ะบัดนี้ ก็สิเป็นเจ็ดเป็นแปดนี่คือเก่า เออ ก็เป็นอย่างนั้นน่ะ มันก็เป็นพระ มันมีพระอยู่เทิงล่างสององค์เนี่ยนะ ครับ เออ กับจอบเป็นอย่างนี้นะ จอบ จอบกับเจ็ด เออ สิบอก บ่แม่นมันสิออก 77 ข้างล่างซะติคัน เออ นั่นแหละ มันเป็นไปได้ คือเจ็ด เป็นไปได้เนาะ แล้วมันก็ตีไว้ มันเป็น 78 เด้ 78 แล้วข้อยเป็นเจ็ด แต่จั่วมันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว เออ 478 บ่แม่น 487 นั่นเดียว หรือ 847 จังซี่เนาะ เออ ถ้าเป็นหกกับหก 687 เออ 687 จังซี่ เออ ไล่ไปทั้งบน ไล่ทั้งขวามือ ต้อง ขวามือมันสิเป็นเลขแปด มันสิเป็นเลขตัวสุดท้าย ตัวนี้มันสิเป็นเจ็ดสุดท้าย เลขสิอยู่ท้ายคือจั่วเนาะ จั่วคือไปนั่งทั้งขวาไปเลย เออ เป็นไง ผู้หญิงขึ้นต้น ผู้หญิงอยู่ทางหน้า ผู้หญิงอยู่ทางหน้า ผู้หญิงนำสี่ เอา ผมจับเลย เลขสี่ใส่เลย ผู้หญิงนำสี่ ถ้าเขาเป็น เก้าก็เจ็ด ถ้าเขาเป็นเก้าก็ 97 แต่ถ้าเขาเป็นเก้า เออ เออ ถ้าเอาลง เออ อันนี้เพราะว่ามัน 87 ลักไว้แล้วเนาะ มัน 87 ลักไว้แล้ว บัดนี้ก็ 49 49 497 จั่วน้อยเนาะ 97 เลยเนาะ จั่วน้อยเนาะ เออ เฮ็ด ไว้ สิว่าจังซี่ก็เนาะ พระอาจารย์เนาะ แต่พระอาจารย์ตีไว้แบบนี้ เออ 497 กับ 87 เอ้า แสดงว่าตัวกันก็คือตัวเบิ้ลเท่านั้นตัวนี้เนาะ แม่นบ่เนาะ ปล่อยเลขออกมาตั้ง เออ เป็นเลขลาว ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อีกตารางเฮ็ด โอ้ พระอาจารย์เพิ่นตีไว้ให้แล้ว ตัวนี้เก้า เรื่องเงินสูงเนี่ย มันสูง เดี๋ยวคนเห็นเรื่องลางคนนี้ ครับ มันอยู่ข้างล่างคนน่ะ ครับ เออ เลขอาจจะ เลขมันจะออกมาเป็นเลขลางก็ได้ ก็บ่แน่เด้เนาะ 87 เออ 87 นี่บ่ เออ มันออกเบิ่งหนึ่งเลขมันออก 770 เออ เออ มันเป็น 77 78 เป็นเสียนะ ครับผม บางทีมันก็ 70 มันสิเป็นลางก็ได้ เพราะว่าเลขอยู่เนี่ย 70 ไปลงลางก็ได้ กับ 78 กับ 77 เนี่ย เอา 70 มาใส่นำแม่นบ่ มันเป็นเลขตัวเก่าเลยว่า สิเอาเลขตัวเก่ามาใส่นำเนาะ กันเนาะ กัน 70 เนาะ เออ เพราะว่าเลขตัวนี้ก็ตีไว้แล้ว เพิ่นก็เฮ็ดไว้ แล้ว เออ เลขเทิงๆ ก็มันก็มีอยู่ส่ำนี้อยู่แล้วเนาะ นี่เนาะ มันก็เจ็ด ไปก็ต้องเป็นแปด มันก็ 78 เออ เก้า เออ เก้า ก็ กันไว้ 70 ติพระอาจารย์ เออ ถ้าเป็น 94 97 จังซี่นะ หรือว่า 487 มันก็มีอยู่แล้วนะ กัน 70 ไว้เนาะ เอ้า เออ มันสิเป็น มันออก มันยัง มันสิเป็นเลขลางนะ ครับ เลขตัวเก่านี่ เลขอาจารย์เพิ่นน่ะ ย่าน 70 นี่มาออกลางว่าซั่นเถาะ เออ มันเป็นไปได้เบิด มันเป็นไปได้เบิดเนาะ อันนี้ย่านไปบนเนาะ 49 นำ เลขอาจารย์เพิ่นอาจสิเป็น 497 ก็ได้ อาจสิเป็น 77 หรือ 78 ก็ได้นะ เออ เนี่ย มันเป็นเลขลางเด้อ เออ มีอยู่ลางก็เหลือไป อยู่ลางเลย เอาก็ศูนย์มา สิบนนี่ แต่ เอาเลขศูนย์ เลขศูนย์ เลขกัน เลขศูนย์มา อาจารย์เพิ่นก็ลงไปจอบ แล้วเป็นศูนย์ แค่นั้นนั่นแหละ ครับผม เออ ถ้าสิเป็นเลขบนนี่ต้องเป็นเลข 3 ตัวนี่เนาะ แม่นบ่ครับอาจารย์ นี่ ต้องเป็นชุดนี้เนาะ แม่นบ่ อันนี้ให้เขาตัดเล่นเอาเลยเนาะ บนนี่เนาะ บอกเขาเลยเนาะ ให้ตัดเอาเนาะ แม่นบ่ ให้เขาตัดเอาเองตัวนี้ ตัว 94 97 แล้วกับ 74 สามตัวนี่เขาตัดเอาเองเนาะ อันนี้เขาลงซ้ำนี่เลยเนาะ แม่นบ่ ลงซ้ำนี่เลย บัดนี้ให้เขามั่นใจ โอ้ย เขาจั่งก็สิไปตัด ตัดให้เขาก็ได้ดอกเว้ย ตัดตัวน้อยเอา เก้า มี 74 ตัดเอง แล้วเขาก็ ปล่อย 97 แล้วก็ 94 มันก็บ่หลายตัวให้ตัด อันนี้ก็บางหน่อย เขาก็เบิ้ลนี่ก็เบิ้ลนี่นี่นะ บัดเลขออกแล้ว เขาสิว่า อู้ บ่ตัดให้เนาะ เขาสิว่าเนาะ แม่นบ่ บ่ตัดให้เบิ่งเนาะ คันสิว่าอีกล่ะ เนี่ย เลขความฝัน เอฟซีเอ้ย เบิ่งซอยกันเด้อ ฝัน อาจารย์เพิ่นนิมิตแม่นขนาดใด เราตามงวดที่สาม งวดที่สาม งวดนี้งวดที่สามเนี่ย ตอนนั่งคู่กันนี่ มันออก 87 นั่งคู่กับเรานี่ ครับ งวดที่สองมา เพิ่นก็ขายผลไม้ ที่ถือ 80 70 นั่น ครับ นี่งวดที่สามเนี่ย ฝันให้เราเด้อ แล้วว่าพาเงินศูนย์มาให้เพิ่น เพิ่นสิจอบยังจอบกันนั่นล่ะ ครับ ตายลงไปเลย ลงคนละนี่นะ ลงคนละนี่สูง ก็อย่าไปที่ข้างล่างเพิ่น ครับ เป็นศูนย์เลยอยู่เนี่ย ศูนย์ล่างไปเลย ครับ จอบอยู่ แต่จอบเป็นเจ็ดกับ 77 แต่ถ้าจอบเป็นเจ็ด มันเป็นแปดกับ 78 ด้วยเลย 78 79 70 เนี่ย ตัวเก่าเนี่ย มันมีเจ็ดเนี่ยนะ มี 70 77 78 ล่ะ ด้วยลาง มันเป็นไปทำนี่แหละ ครับ มันเบิ้ล แต่มันเบิ้ล ออกวันพามันออก 77 ด้วย มันออก 77 กับน้ำ ใส่น้ำหา น้ำหก มันก็ออก 66 เจ็ดไปสิได้ลูกมาเป็นสั้นเลยครับ ถ้ามันเบิ้ลน่ะ มันแปดเบิ่งท่าน แต่ว่าเดียว เดียวมันมีจอบนำนี่ ที่พาสองวงเลย มันสองวงนี่ ทั้งเรื่องลางมันเป็นเด็ก พาสอง มันก็น้ำพาเด็กพามันก็ เด็กพามันก็ 27 มันก็ไป ให้เพิ่นไปหัวเหนือ มันก็ 887 ซ้ำคุณเหรอวะ เออ เป็นไปได้เบิดเลย ก็มันเป็นไปได้ เอาไปบนหนึ่งไป 887 ก็ เออ จบเลยอะ มันเป็น 878 ก็ได้เด้อ เออ มันเป็นกัน มันไป มันอยู่ล่างนี่เลยตัวเนี่ย แต่ว่าอยู่เทิงภูดังนี่มันสูง เดี๋ยวไปมันอยู่เทิงล่างพุ่น อ๋อ เออ ย่านมันเป็นไปลงล่างเลย ย่านไปลงล่าง เพราะว่ามันคือบ่ เรียกว่าเพิ่นก็นั่งเทิงนี่ล่ะ เออ เพิ่นนั่งเทิงนี่ที่แรก แต่ว่าข่าวนั่น เห็นแต่เพิ่นเว้าศูนย์จั่งใด๋บุ เพิ่นก็ลงไปเอาเตียงจอบเพิ่นน่ะ ชายก็ถือจอบเทิงหน้า ไปเอาจอบนำข่าวนั่น ก็ย่างหนี ครับ เดี๋ยวไปก็เห็นแต่พี่ชายถือจอบอยู่นี่ จอบเทิงหน้า เลขเจ็ดตรงอยู่เทิงหน้านะ เออ 77 78 ตัวเดียว นี่มันเป็นกัน แสดงว่าเลขงวดนี้ต้อง บ่ซั่นก็สิออก 70 พาเลขศูนย์ ศูนย์เนี่ย ศูนย์มา พี่ชายลงไปเอาจอบเนี่ย เออ เลขหัวมันสิมาออกเลข เออ มันเป็นแบบนั้น เพราะว่างวดที่แล้วมันออกบนเนาะ วันนี้มันกระโดดลงล่างเนาะ แม่นบ่ เป็นได้ เป็นไปได้ เลข 77 มื้อนี่มันกระโดดลงล่างเลย เลข 78 มื้อนี่มันบอก มันอาจจะ ถ้ามันอยู่เป็น 78 มันอาจจะเป็นบนก็ได้คือกัน ตอนนี้ตีว่า 94 97 หรือมันออก 478 ก็ได้จังซี่นะ นี่ถ้าคนเขาวิ่ง วิ่งรูดนี่ วิ่งแปดได้เลยเลยนี่ เพราะว่าพระอาจารย์เคยฝันนี่มัน เจ็ดกับแปดเนี่ยเรียนได้เลยนะ นี่ก็ โดยมากแปดมาแฮงกว่าซ้ำ ตามที่ผมมาสังเกตอยู่นี่ ถ้าฝันจังซี่เนาะ แม่นบ่ อันนี้เรามันก็ บ่ มันเป็นแปด ฝัน มันเป็นฝัน เจ็ด พี่น้องมันออก พี่น้อง พ่อมันออก 87 วันนั้นเราก็ออก แต่เราผู้เดียวมันออก 778 แต่ว่าเพิ่นก็ย่างผ่านไปไปนั่นล่ะ เพิ่นผ่านหม่องไม้ไปนั่นนะ ที่ตี 80 70 น่ะ ถ้าตีเอาข่อยไปนำก็ 770 นั่นน่ะ เขาบ่ตีเอาข่อยเด้อเนี่ย เออ ถ้าข่อยตีเอาข่อยนำมื้อนั้นน่ะ ข่อย ฟังเด้อ เออ 770 770 นั่นแหละ เพิ่นย่างผ่านก็ไป ผ่านหม่องไม้ไปนี่นะ โอ้ พระอาจารย์ จังซี่ผม เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเลขสามตัวไว้พี่น้อง มือวัน 887 นี่ เนาะ 887 นี่ เป็นเลขเล่นเนี่ย เป็นไปได้เลยนี่ เอฟซี 887 นี่ เออเนี่ย 887 นี่ครับ กันไว้เด้อ เอฟซี ไว้นี่ เดี๋ยวสิว่าตีเลขบ่ละเอียดเนาะ แม่นบ่ แต่ว่าเลขสองตัวก็ซ้ำนี่ล่ะ กับ 87 78 นี่ล่ะ กับ 79 นี่ล่ะ เออ 70 นี่ ย่างได้ ย่างไปเนาะ แม่นบ่ รู้ งวดว่าหันถ้าตีพระอาจารย์นำนี่ 770 ขาดตัวปัด เลย เดี๋ยวจะบอกว่าอย่างนั้นน่ะ เออ ตีตะเพิ่นพายหมดเลย คือข่อยเดี๋ยวไปข้างหลังมันไปเถอะ มันย่างผ่านก็ไปเป็นนี่ มันก็เดี๋ยวไป ไปภูดังพุ่น มื้อนี้เพิ่นก็อันถือจอบมาอีก บ่ถือจอบอยู่ เพิ่นพาเพิ่นสูงที่พุ่น เพิ่นสูง เพิ่นเลยลงไปจากนี่ล่ะ ลงไป ไปถือจอบเนี่ย เพิ่นก็เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นถือจอบอยู่ล่างพุ่นนะ เป็นอยู่ล่างข่อย สูง ตัวนี้มันสูง เพิ่นสูง อยู่เทิงหลังคาพุ่นน่ะ สูงพุ่นน่ะ สุดแล้วนี่ อยู่สูงก็ผู้หญิงก็นั่งอยู่นี่ ผู้หนึ่งแล้วก็จัวนั่งอยู่นี่ ก็นั่งอยู่นี่ กินข้าว เดี๋ยวมื้อหลังสิไปกินศาลา ว่าเรากิน ไปกินศาลา ไปกินข้าวอยู่ศาลา ศาลา ข้อยก็เลยว่าศาลา 19 คือเก่า ข้อยว่าสิไปกินข้าวศาลา ก็นั่งกินข้าวกันเด้ นั่งกินข้าวกันเด้อนะ แต่ว่า 79 89 อยู่แล้วเนาะ 79 ก็มีอยู่แล้วเนาะ มันบ่กินเลขมันนี่ บ่กินเลขมันนี่ แสดงว่าเฮาตีอยู่นี่ก็บ่หลายคู่ดอกนี่ ตีออกบ่หลายคู่ดอก เลขสามตัว เลขสองตัวก็ตัดเอา ซ้ำนี่แหละ แม่นบ่ แล้วแต่ผู้ใดเพิ่นตีอยู่นี่ก็ ถ้าเบิ่งคลิปของหลวงตานี่ ตีแม่นเลยเด้นี่ ตีเอาเลยเนาะ งวดนี้งวดที่ 3 เด้อ อย่าให้ผมได้ตีพลาดเด้อ ถ้าผมตีพลาดเด้อ คืออันที่จริงผมว่าผมบ่ตี ผมมันกันอยู่แล้วเนาะ กันอยู่แล้ว ผมบ่กันบ่ได้ ต้องกัน แต่ว่าเลขพี่ชายมาอยู่ แต่ว่าสิเป็นอยู่ล่างเพิ่น เลขพี่ชายมา แต่สิเป็นอยู่ล่าง แล้วเพิ่นก็ 78 ไปตี เขียนไว้ 78 นั่นแหละ สองตัวเนี่ย ไปตีได้เกินสามตัว ไปตีเป็น มันก็มาหลักก็ได้ แม่ญิงเนี่ยเป็นเก้าก็ได้ เป็นเจ็ดก็ได้นี่นะ ข่อยกับจัวเณรน้อยเนี่ย เคยอยู่ข่อยเนี่ย เณรองค์นี้ เพราะว่าเณรองค์นี้ข่อยบ่เห็นบวชจักเทื่อ เป็นโยมได้อยู่ภาคใต้พุ่น มัน 30 กว่าปีแล้ว ตะกี้เราก็มานอนอยู่กับพี่ชาย อันนี้ที่มันออกก่อนนั่นแหละ ครับ ที่มันออก 14 กับอีกตัวหนึ่ง งวดมันออก 14 แล้วก็ออกตัวล่างอีกมื้อนั้น เออ เห็นแม่ญิงที่เอาลูกชิ้นมาถวายข่อย เครื่องกดเรามันออก งวดออกหา 14 นั่น 14 แล้วก็เลขล่างตัวไหน เลขล่างเขาก็จำบ่ได้ แสดงว่าเลขงวดนี้มันมีแบบนี้แหละ เปลี่ยนไปตัวเดียวสินะ เดี๋ยวหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปตัวเดียว เปลี่ยนออกไปมันก็เอาเจ็ดมาแทน 770 มันออกตัวไหน มันออกก่อน 770 มันออก 378 บ่ 978 มันออก 387 นั่นแหละ มันเปลี่ยนไปแต่เลขแปด มันมา 770 นี่มันเปลี่ยนออกไปแต่เลข มันเปลี่ยนออกมาตัวเดียว ตัวเดียว มันก็เลขนี่ก็เลขตัวเก่า แต่ว่ามันสิอยู่ล่าง คือเพิ่นลงไปถือจอบ เพิ่นสูงเนี่ย มันย่างไว้ทั้งผมคนล่ะ ผมก็มั่นใจเลย เพิ่นเริ่มสูงเลย มาล่างเนี่ย สูงในพี่ชายน่ะ เพิ่นเลี้ยงจอบกัน เพิ่นก็เลยลงไปถือจอบเอาน้ำเผานั่นน่ะ เผาเนี่ยก็ย่างหนีไปแล้ว เห็นแต่จอบ ยืนผูกกับเราอยู่นะ เพิ่นจอบ วันนี้พระอาจารย์บรรจุกับเพิ่น เพิ่นอยู่ทางนี้ เออ เราอยู่ทางล่างพุ่น ทางล่าง ก็พระอยู่องค์หนึ่งพุ่น เพิ่นอยู่ทางนี้เนี่ย ทางพุ้นนี่ก็แม่ญิงกับเณรกับจัวนี่ เออ จัดพาข้าว โยมเนี่ย แม่ญิงเนี่ยจัดพาข้าวอยู่ข่อยฉันนี่นะ แสดงว่าต้องมาตัวนี้แท้ คนกินข้าวนะ ครับผม เราต้องปล่อยเด็กไปนะ ไปปล่อยให้เจ้าไปสงสารนี่นะ ปล่อยไปนี่ แต่ที่ 72 ว่าฝันเห็นจานพ้นนี่แล้ว ที่แรกเราไปอยู่ทางนี้ละ พระองค์หนึ่งไปให้สูง บ่แม่นผู้เลี้ยงจอบ มันเปิดเลิกเลี้ยงจอบมันนี่ละ จอบอยู่ในวัดนี่ละ วันนี้จอบเนี่ยเป็นตะเกียบนะ เพราะว่ามีเกียบนะ ถ้าตีแล้วเป็นเจ็ดอีก ออกที่เจ็ดโลด 78 โลด 77 เนี่ยมันสิเป็นเลขเดี๋ยวนี้นะ มันสิลงล่าง เลขกดมันหนึ่ง นี่นะ ย่านคู่สองคู่เนี่ยเราลงล่างเนาะ 70 มันเนี่ยมันสิไปอยู่ล่างเลยนะ เลขอยู่ล่างมันเป็นนี่ก็ได้ เป็นหนึ่ง เป็นสิบอย่าง เป็น 078 มันเป็นไง มันเป็น 878 ก็คือ มันเป็นจังได๋ก็อยู่ในนี่ล่ะ บนล่างก็ แต่ว่าอยู่ 78 นะ ให้เขายัดกันไปโลดเนาะ แม่นบ่ มันอยู่ 78 เลย บ่หนี แต่มาผูกกับมา 77 อยู่แล้ว 788 ไปแต่ละมันมา ครับ แต่มันมาคู่อีหลีเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าผูกมาจอบ มันถึงว่าเป็น มันบ่เป็นแปดได้ มันสิเป็นเจ็ดที่เราเนาะ จอบเป็นเจ็ดอยู่แล้ว เพราะว่ามันงอๆ คือเจ็ดอยู่แล้วเนาะ แม่นบ่ ตีเอาน้ำเลย จ จานเลย เออ จอบ จ ไปจอบเลยนะ ก็ จ เลี้ยงจอบอยู่หรือหลอดนะ เลี้ยงจอบอยู่ในเฮ็ดหยังก็ตาม มันสิมีเจ็ดโลด ครับ เลี้ยงจอบก็ฝันมาแต่ใดเลยจอบ ฝันเลี้ยงจอบ แต่ก่อนก็ฝันเลี้ยงจอบเนาะ มันเสียนะ ถ้าฝันเห็นจอบนี่ไปแบบนั้นเลยว่าเนาะ มันเจ็ด จอบ จอบเป็นเจ็ด แต่พี่ชายมันก็เป็นเจ็ดเป็นแปดที่เรา พี่ชายเอา ครับ บ่หนี มั่นใจแล้ว 100 เปอร์เซ็นต์เลยนะนี่ มันบอกเป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับ มันบอกที่เจ็ดกับ 78 ตัวละเลขนะครับ เป็นด้านนี้ บ่หนีหนึ่งแท้ อาจสิเป็นจังซี่เนาะ เอาแล้ว ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วนี่ มีดีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้ว ตั้งแต่พักเซาป่วยมานี่ หลังจากพระอาจารย์หายป่วยหายหยังมานี่ เบิ่งดูนี่ เอฟซี เลขเพิ่นน่ะ ตีไว้ไป ตีไว้ เพิ่นตีไว้ มี แปดมันกุดเนาะ แปด เทียมมันเป็นกุด มันเป็นออกแปดได้ ออก 497 ก็ได้ เป็นเทิงเนี่ย เพราะว่ามันอยู่เทิงนี่นะครับ ทั้งกุด แต่เมื่อกี้ก็ตัวข่อย แล้วก็ตีกุดไปได้เนี่ย กุดไปตีโยมกับจัวเนี่ย 78 มันเป็นเจ็ด 97 เนี่ย ข่อยตีเป็น ข่อยเป็นเก้าก็ได้ ข่อย 97 ก็ได้ จัว กับเน้นเนี่ย จัว จัวนี่มันจัวน่ะ เน้นไปนี่เน้นเลย มันก็ออกเป็นเจ็ด เน้นไปเลย 78 79 มันก็ถืกแล้ว แต่มันออกมาสามตัว สามตัว สามตัวนั่นคือกันไว้ตัวหนึ่งนะครับ 887 ถ้ามันเบิ้ล ที่ผมกันให้ เอฟซีเบิ่งดีๆ เด้อ 887 หลวงตาตีนั่น 497 ที่เพิ่นตีไว้ เลขสามตัว วันนี้เลขสองตัวเพิ่นตีไว้ มี 87 กับ 77 กับ 70 นั่นล่ะ ที่ผมมาขยายให้ก็คือสามตัวนั่นน่ะ ไอ้ 47 97 94 ที่ผมมาขยายออกให้ ที่ผมขยายให้ อย่าให้มันผิดพลาด เดี๋ยวคันสิว่าผมตีเลขบ่ละเอียด เขียนไว้ตรงนี้ เขียนไว้ มันก็สถิติอะ มันก็อยู่ทางนี้เนาะ ถ้าตีก็เป็น 87 ตัวนี้ก็เอาตัวนี้มาก็ได้นี่ ตัวสี่นี่มาเป็นหลักอีกแล้วนี่ ครับ 87 ตัวนี้ก็จะบ่เอาเก้าใส่นี่ ก็เอาเก้าใส่ เก้านี่ เดี๋ยวข่อยมันมักสิเกิดเป็นเก้าคือกัน บางเทื่อมันก็เป็น มันมากกว่าสิเป็นแค่นี้ล่ะ เป็นเจ็ดเป็นแปด ข้ามได้ตีข่อยกับตัวน้อย 78 พี่ชายก็ 78 ที่เรา ครับ แล้วมาบวกด้วยกัน มันเป็นเลขเกิดอะไรกันนี่ล่ะ มันเป็นเลข ผมน่าจะคิดเจ็ด ลงล่างก็ 70 นี่นะ อาจารย์เพิ่นตีไว้ เลขก่อนมื้อหนึ่งก็ย่านมัน เลขตัวเก่า เลขลงล่าง ไว้ ก็คือกันล่ะครับ ผมตีก็แต่ว่าผมมากันไว้ให้ 77 นำ ของกัน 77 กับ แปด 770 เนี่ย มันก็ ครับ เป็นเลขล่างก็ได้ ผมก็มากันให้ 78 77 70 เนี่ย เจ็ด ผมมากันไว้ให้ อยู่ล่างก็ได้ ส่วนนี้น่ะ อันนี้ลายมือของพระอาจารย์ตีไว้ให้ เดี๋ยวมันเป็นอยู่ล่างก็ลงไป อันนี้เป็นอยู่ล่าง โอ้ย อยู่จอบอยู่ล่าง ตัวนี้ผมตีนี่ ขาดร้อยเลยนะ ตีจอบกับเจ็ดเป็นนั่น ถ้าตีเท้าเลยก็เป็น ถ้าตีเท้าหนึ่งที่เป็นศูนย์ก็ตี 878 ตัวนี้มาละ ครับ เป็นท่าน นี่มันอยู่เทิงแล้ว นี่อยู่เทิงแล้ว ถ้าเลขสามตัวนี่ ถ้าเลขสามตัว ถ้าว่าบ่มาเก้า ไอ้ 497 นี่นะ ระวังตั้งแต่มันสิหาแปดเนาะ แม่นบ่ 878 เนาะ แม่นบ่ มันสิไปเรื่อย ถ้าเขาตัดหกกลับนี่โอเคเลย ตัดหกกลับเอาเลยนี่ เลขสามสองคู่นี่ ตัดหกกลับเอา บ่ต้องได้โจทย์ยาก มันนี่ก็มาเล่น 78 กับ 77 กับ 70 ลัดไว้ เท่านั้นเอง แต่ว่าเลขมันนี่งามเด้อพระอาจารย์ครับ งาม ผมว่างาม งามมากๆ เลย ติดเลขเจ็ดเลขแปด งาม เมื่อนี้นะ แต่วันนี้นี่งวดที่ 3 อาจารย์พ้น บัดนี้เรามันก็บ่พลาดนะ ครับ แต่เราอยู่ ข่อยนั่งอยู่นี่มันก็แม่นอยู่นี่ เขาก็เอาหนึ่งไปเอิ้นเราไปเอาจอบนั่นล่ะ เอาพากันเอาจอบ แล้วเราถืออยู่ เราก็พากันหนีไป เดินกันลง ไป บัดนี้ผลสุดท้ายพี่น่ะมาถือจอบบัดนี้ ข้างล่างพุ่น อยู่ข้างล่าง แต่ว่าข่อยอยู่เทิงพี่ เนี่ย กับโยมผู้หญิงกับข่อยกับจัวเนี่ย อยู่เทิงพุ่นหลังนี่เนี่ย พุ่นหลังนี่เป็นสูง มันก็มันสูงเนี่ย บ่ได้ต่ำจังซี่ เดี๋ยวลงไปมันอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ มันเลิกเด้ เดี๋ยวลงไปพุ่น มันลงไปเอาถือจอบอยู่เนี่ย ถือจอบ ย่าน 87 มาข้างล่าง แต่ว่าย่าน 87 มา บ่ เจ็ดมันต้องอยู่หน้า เราออก 78 โลดเด้ เจ็ดมันต้องอยู่หน้า จอบมันถือไปทางหน้าจังซี่ จอบมันอยู่ข้างหลังเนี่ย จอบมันข้างหน้าเพิ่นนี่ คือหมากไม้ข้างหลังเพิ่นนี่ ตรงๆ เนี่ย มันออก 70 เลย กลับอยู่นั่นนี่ มันก็ เอาตรงๆ เลย คือว่า 78 แล้วจะมันสิกลับนะ ตรงๆ เนี่ย มันเป็นเลข 78 นะ ข่อยตีแต่ทั้งนี่เป็นเลข 87 ข่อยตี ข่อยเป็นแปด จัวเป็นเจ็ด ข่อยเลยไล่เอาไป สิไล่โยมไป สิไล่ไป ไล่ไปหา ไล่โยมแล้วก็มาหาข่อย ไปหาจัว ครับ ไล่ตี 87 แต่ข่อยเป็นเก้า ก็ 97 น่ะ มันสิไปเลย มันก็ว่ามีตัวเก่านี่ เลขนี่ต้องมาแบบนี้แท้เนาะ โอ้ย 78 ผมอยากตีเต็มๆ จังซี่แหล้ว 78 87 นี่เลขชุดนี่เลขสาม ให้เพิ่นบ่ได้อันนี้เลยเนี่ย ให้มันเข้ามาตรงๆ ให้มันมา 78 นี่เนาะ แม่นบ่ ยืนไปนานเลยแหละ วงกลมไปพร้อม ยืนเถิงเลยแล้วสิ แต่มันบอก 77 แต่มันออก 78 โลดเลย เสียงดังมี แต่มันออก 78 ดอก 77 โลดนะ จอบมันก็เจ็ดอยู่แล้ว ผู้ชายจอบเป็นเจ็ด แต่มันเป็นเจ็ดมันก็ 77 ถ้าจอบเป็นเจ็ดมันเป็นแปดก็ 78 คือเราเลยครับ คือ หนักล่างเลยเนาะ นี่เนาะ ตอนนี้เนาะ เป็นอยู่ล่างเลย เป็นอยู่ล่าง มันไปยืนเทิงกดเลย ก็เดี๋ยวไปอยู่ล่างอยู่เนี่ย อันนี้อยู่ล่าง หรือว่าเลขล่างแค่ละน้อยเนาะ เดี๋ยวให้ระวังล่างเนาะ ล่างเนาะ เองเนาะ ตัวนี้เนาะ ล่างแค่ละ สุดล้นเอาจักบาทก็ได้ แต่ว่าหนักล่างเลย หนักล่างเอา คือ 5 บาท 10 บาทเทิงก็ได้ เห็นบ่ ล่างเลย คือ กันให้เด่นล่างไว้เด้อ เอาประกอบ เอฟซีเอาประกอบมาใส่เลขล่างบ่ เออ เด่น ไอ้เลข 78 เนี่ย เด่นล่างบอกเลยเนาะ เด่นล่างเลยเนาะ เพราะว่าอยู่ล่าง เลย เด่นล่างเลยนี่ ที่บ่บอกเพิ่นหรอก คือสิบ่ออกเทิงหรอกเนาะ นี่เนาะ เลขสามตัวนี่เนาะ นี่เลขสามคู่นี่คือสิบ่ออกเทิงแท้เนาะ นี่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่ากับจอบนะ เพราะว่ามันมาถนัดแบบนี้เนาะ วงเล็บ ไปนั่งสันเข่าอยู่ โยมแจงมาเข่า เดี๋ยวโยมผู้หญิงนะอยู่นี่ วงเล็บไปแล้ว 78 87 กับ 77 นี่ เน้นไปทางล่างเลย เขาว่าถวายกินเข่ากันสิฉันเรื่องเวลาไปก็ไปฉันในศาลา เวลาเขาบอกกับเณรกับโยมเวลา เน้นล่างเด้อ 87 78 กับ 77 น่ะเน้นล่างเด้อ เลขคู่นี่เน้นข้างล่างให้อย่างแจ๋วเลย แต่ว่าเลขบนนี่เพิ่นเล่นมา 97 น่ะ 497 น่ะ แล้วก็กันเอาไอ้ตัวเลขสามตัวที่วงผมไว้ 887 น่ะให้กันเอาเด้อ กับ 70 น่ะให้กันเอา ตัวกันนั่นก็กันเอา ตัวนี้ 78 แต่ว่าตัวเลขเด่นเด่นดีหลีนี่คือ 78 87 นะครับ 77 นี่ เออ สามคู่นี่ต้องให้เอฟซีเข้าใจเนาะ แม่นบ่ ว่าอย่างเนาะ ครับผมเนาะ เออ ตัวนี้ก็ที่ 97 ครับ ตัวทั้งนี่มันเด่นอยู่แล้วล่ะ 497 นี่ มัน มันสูงเด้ขุด เออ มันต้องเป็นเลขสูง มันต้องเป็นเลขสูง มันสูง เดี๋ยวลงไปที่ไทยเป็นยางลงไปจะนี่นะ มันเดินใช้กันหมุนที่ต้องรางคนเดียวไปอยู่รางอยู่เด้ มันสูงเด้เนี่ย นี่เพราะมันหลังจำเด้ แต่ว่างวดว่าอันอยู่เกณฑ์เดียวกันเนาะ อยู่ทั้งต่ำน้ำกันเนาะ อยู่นั่น เออ ทั้งลุ่มน้ำกันว่าแต่เลย กันอยู่เสมอกัน บัดนี้มันเลยมาบนซ้ำ เออ มาบน แต่ว่า แต่ว่านี่ผันแยกกันอยู่ คน หนึ่งเป็นรางเกยมุ่น ฮะ เป็นราง เลขล่างงวดว่าอันน่ะออก 95 95 ก็ถือ 95 นั่นน่ะ แต่ว่าบัดนี้ของ ไปฝันเห็นเนี่ย เก้าห้านี่ผู้หญิงที่ข่อยฝันเห็นป้าสาวกับลุงหนาอยู่บ้านเก่าเลยบอก ครับครับ เออ บ้านเก่า ผู้ชายกับน้ำห้า เออ นั่นแหละ ผู้เฒ่าก็เก้า ผู้เก้าผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงก็ถามมึงอายุเพิ่นแล้ว ผู้หญิงอายุ 59 ผัวอายุ 70 ปี เออ นั่นแหละ มันถือไปได้พอน่ะ เออ ผมไม่ถามอายุเพิ่นซื่อเนี่ยน่ะ เออ แต่ว่าเขา ไม่ถามอายุ ถามอายุเพิ่น 59 ผัวเพิ่น 70 พุ่นน่ะ บอกเพิ่นเลยน่ะ ผัวเมียคู่น่ะ ครับ เออ มันก็ออกน้ำเก้า ผู้ชายกับน้ำห้า มันก็ผู้เฒ่าก็เก้า ผู้บ้านเก่ามันก็เก้าคือเก่า ผู้หญิงมันเลยออกอายุเนี่ย เลยออกอายุผู้หญิงนั่น เพราะว่ามันอยู่เสมอนะอันนี้ บัดนี้งวดนี้มันผันแยกกันอยู่เนาะ คนหนึงอยู่สูง คนหนึงอยู่ต่ำอันนี้ อายุสูง เออ งวดนี้อยู่สูงอยู่พี่บาดนี่ ไปเอาจอบ ถือจอบอยู่ข้างล่างก็ พวกถือจอบข้างล่างนี่ต้องไปล่างแค่ เขาจับจุดเอาเลยเนาะวันนี้เนาะ พระอาจารย์เนาะ อยู่เป็นเวลา ต้องจับจุดเอาตัวนี้เลยนี่ งามเด้อ แล้วแต่ต้องเข้าใจด้วยเนาะ แม่นบ่ ต้องเข้าใจน้ำหม่องเลข หม่องตำแหน่งเลขเนาะ ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจตำแหน่งเลข จังงวดบางอันที่ว่าเขาก็บอกอู้ว่ามันสิมาจากไหน เพราะว่าอาจารย์กับน้องอยู่พื้นเดียวกัน มันจะขุดลำคนนะ อยู่ดินกับอยู่ดินน้ำกันบัดนี้ คน ว่าโอ้ยขุดลำคน ขุดลำคน ขุดเรื่องละเก่าแล้วมันย่างมาเนี่ย พายนั่นน่ะ พายนั่นมา พาคนลงไปผัดมาน้ำกัน มาเสมอกัน มันย่างมาผ่านหน้าข่อย ข่อยนั่งอยู่เตียงนี้ เตียงอยู่ศาลาเก่าเลยนะ เตียงมีโยมนั่งอยู่นั่นอยู่ ย่างผ่านไปเลย เดี๋ยวมึงข้างหลังคนพายของอย่างหมากไม้อยู่ข้างหลัง คนหมากไม้มันจะรู้หลัง มันจะออก 70 แล้วนะ แต่ว่า มันเป็น 07 เด้ ข่อยเอาตัว 70 โลดนะ อันนี้จอบอยู่หน้า ข่อยเอาจอบเป็นหน้า เอาจอบเป็นหน้า จอบคือเจ็ดนั่นแหละ เออ 78 ตัวเด่นเลยเนาะ 78 นี่เนาะ เออ ล่างก็ มา อัดได้อัดไปเลย พี่น้องเอ้ย เอาให้เต็มๆ งวดนี้ ถ้าผู้ไหนบ่เข้าใจก็ โอ้ยเนาะ มีตีเป็นสองช่วง แต่ตีเพิ่นน้ำ มันเพิ่นก็เป็นเจ็ดเป็นแปดนั่นล่ะ ครับ แต่เพิ่นเป็นเจ็ด มันก็ออก 77 แต่เพิ่นเป็นแปด ก็ออก 78 นั่นล่ะ นี่ มันก็ได้ทั้งนั้นน่ะ มันเลขจานคน บางเทื่อเพิ่นก็เป็นแปด บางเทื่อเพิ่นก็เป็นเจ็ด เห็นบ่ซั่น ครับ แล้วเป็นเจ็ด แต่ว่าเป็นเจ็ด เห็นบ่ เออ มันก็เลยเป็น 70 นั่น พันๆ ดอกไม้ ผมว่าตีแปดเด้ เออ ตอนนั่งคู่กันก็ตี 78 อยู่เนี่ย ครับ อยู่คู่กัน ตีกับน้อง มันต้องเลือกเลขพี่น้อง ครับ เพิ่นเป็นใหญ่อยู่ ข่อยผมก็เลยตีเพิ่นเป็นแปด ข่อยเป็นเจ็ดสินะ เป็นดีไซน์นะ ครับผม เลยเอาแปดไว้หน้า เลยเอาแปดไว้หน้าเลย ข่อยเป็นน้องเพิ่น ข่อยเลยวัด 87 เลย อันนี้คือ อันนี้เพิ่นไปถือลง เพิ่นพาองค์ไป เอิ้นกันลงไปพุ่นล่ะ พาว่าจะใส่บ่ดูล่ะ เพิ่นเอิ้นลงไปเอาจอบ เพิ่นศูนย์ มันบ่ศูนย์ บ่รู้ เพิ่นเอิ้นกันคือกับศูนย์ เพิ่นถือจอบ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเดี๋ยวลงไปลึกๆ เพิ่นปวดบ่สูงเลย เดี๋ยวลงไปเห็นตีนเพิ่นกับจอบ ตัวเพิ่นข้างล่าง มันเป็นเลขล่างว่า เลขเพิ่นนี่เป็นเลขบน มันยิงกับตัวก็ปล่อยที่เพิ่น มื้อหลังยังสิไปฉันเข่าอิสลาม มื้อหลังก็ไปฉันทรา ฉันเข่ากับตัวอยู่ ครับ อ่ะ บาดนี้เอฟซีเอ้ย บาดนี้เบิ่งเอาให้ได้ชัดๆ เจนเด้อ เดี๋ยวผมสิจับภาพให้ชัดเจนบาดนี้ ที่โสกันมานี่ได้ระยะเวลา นี่ อ่ะ แคปหน้าจอเอาก่อนนี่ ครับ เอา ท้ายสุดนี่ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามของพระอาจารย์ไว้ นี่ล่ะ พระอาจารย์โนนฝาง ที่ผู้เพิ่นให้เข้าไปแล้วสองงวดติดต่อกัน นี่งวดนี้งวดที่สาม ให้จำเอาไว้ครับ ท้ายสุดนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกผู้ทุกคน คนเจ็บให้ได้ คนไข้ให้มี ขอให้ทำมาหากินเจริญเจริญ สา